नमस्ते महाराज, केह् हाल-चाल ऐ? सब ठीक हो? प्रोग्राम शुरू कर लगे, लेकिन पैह्लें इक खबर सनाने आं तुसें, खबरें दी खबर च बड़ी इंटरेस्टिंग खबर ऐ। सरकार आखा दी 2.5 लीटर कैरोसिन ऑयल हर फैमिली गी देना। पैह्लें ते बंद होई गेदा, थोह्ड़ा-थोह्ड़ा कुतै थ्होंदा हा ग्राएं पिंडें, क्योंकि काला बजारी ज्यादा होई गेई, गड्डियें च लेई पे पान। हून परतियै आखा दी सरकार असें देना। 70 कोला 80 परसेंट लोक ओह् न जिʼनें अपने स्टोव गै बेची ओड़े दे, ले गै नेईं, खरीदे गै नेईं। उʼनें पता थ्होना गै नेईं ते केह् करने रक्खियै घर। हून ओह् 2.5 लीटर तेल जेह्ड़ा, ओह् कुत्थै बालना? इस बक्खी बी सरकार ने सोचना चाहिदा कि पैह्लें तुसें बंद करी ओड़ेआ सारे डीपू-शीपू, सारे बंद तेल, ते हून परतियै शुरू होई गेआ। ते लेई लैङन लोक ढाई-ढाई करियै म्हीने दा किट्ठा, ते फिर पवेगा गड्डियें च कि छड़ा धुआं-धुआं होना ऐ, घरें ते बलना मुश्कल गै लग्गा दा मिगी। पर खैर, चलो, सरकार दी स्कीम ऐ, हून आखी बैठे न मंत्री साहब, ते दिक्खने आं केह् बनदा ऐ। पर अग्गें चलने आं अस, अस अपना प्रोग्राम शुरू करचै पैह्ले। नमस्ते, प्रोग्राम खबरें दी खबर, इक नमां एपिसोड। सारें कोला पैह्ले जेह्ड़ी असें कल खबर चलाई ही, तुसें दस्सेआ हा कि जैक राइफल दा असें इक निशान बी दस्सेआ ते ओह्दा इतिहास बी पूरा दस्सेआ कि कदूं बनी, केह्ड़े-केह्ड़े लोक हे ते जम्मू दे केह्ड़े-केह्ड़े न्हाड़े च योद्धा रेह्, किन्ने-किन्ने मैडल थ्होए ते केह्ड़े-केह्ड़े जर्नल बी रेह् न्हाड़े च। ते अज्ज चलने आं दूई बक्खी। कल फ्ही परसों तुसेंगी दसगे जैक लाई दे बारे च, उंʼदा बी डाटा किट्ठा करा दे आं अस। ते सारें कोला पैह्ले मोहन सिंह सलाथिया होर पद्म श्री, उंʼदी इक कविता सुनो। बड़ा अच्छा लिखे दा उʼनें कविता, "जे राजा होई जा अभिमानी, ते फिर करन लेई पवै मनोमानी।" अग्गें केह् हो, एह् सुनो पैह्ले कविता, बहुत अच्छा लिखदे न। निक्की जी कविता ऐ। राजा जे होई जा अभिमानी, करन लगै अपनी मनमानी, जनता दा बरलाप निं दिक्खै, पुन्न निं दिक्खै, पाप निं दिक्खै, दिक्खै नेईं मानवता मरदी, अत्थरूं पींदी हौके भरदी, जो बोलै कानून होई जा, उस्सै दी बरतून होई जा, नीतें गी बनवास थ्होई जा, हर कोई उसदा दास होई जा, दास बनन विद्वान स्याने, बिट-बिट दिखदे रौह्न ञ्याणे, चलन लगै बस आपा-धापी, हर पल डर गै रʼवै व्यापी, झूठ कपट चुगली बेईमानी, होई जा मैह्लें दी महारानी, भुक्खा दा साम्राज होई जा, बेशर्मी सिर ताज होई जा, उसलै सच्च सनाना किʼयां, अपना आप बचाना किʼयां। हून दूई कविता तुसेंगी सनाने अस, अमरजीत शर्मा होर न, सुंदरबनी दा ग्रां पौंदा अथल, अमरजीत शर्मा अथलवी, उʼनें अपना टाइटल रक्खे दा। धियां, धियां जेह्ड़ियां न, उंʼदे पर उʼनें इक अपनी कविता लिखी दी ऐ, ते ओह् सुनो कि अज्ज दे जमाने च धियें दी किन्नी गै लोक कदर पा दे न ते किन्नियां जरूरी न, क्योंकि सरकार दा बी मिशन ऐ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ। ते एह् उंʼदे पर उʼनें कविता लिखी दी ऐ इक, धियां। अमरजीत शर्मा अथलवी, सुंदरबनी दा। धियां नेईं मरोआओ लोको, धियां नेईं मरोआओ। धियां नेईं मरोआओ लोको, धियां नेईं मरोआओ। धियां पुत्तर इक बरोबर, अजें बी जागी जाओ। धियां नेईं मरोआओ लोको, धियां नेईं मरोआओ। धियां पुत्तर इक बरोबर, अजें बी जागी जाओ। धियें नै गै रिश्तेदारी, धियें नै परिवार। धियें नै गै रिश्तेदारी, धियें नै परिवार। धियें नै एह् अंदर बेह्ड़े, धियें नै संसार। देवी दा एह् रूप धियां, नेईं मारो सरे बजार। देवी दा एह् रूप धियां, नेईं मारो सरे बजार। धियें गी मरोआने आह्लें फांसी ला सरकार। धियें बाजू कुत्थूं नूहां, धियें बाजू कुत्थूं नूहां, मी बी ते समझाओ। धियां नेईं मरोआओ लोको, धियां नेईं मरोआओ। धियें कन्नै इस दुनिया गी की निं रेहा प्यार? धियें कन्नै इस दुनिया गी की निं रेहा प्यार? धी मरोआंदे चिर निं लांदे, नेईं कोई शुद्ध बचार। धियें कन्नै इस दुनिया गी की निं रेहा प्यार? धी मरोआंदे चिर निं लांदे, नेईं कोई शुद्ध बचार। बिच क्लीनिक धक्क-बधक्की, पेदी मारो-मार। बिच क्लीनिक धक्क-बधक्की, पेदी मारो-मार। धियें दे एह् कातल दस्सो कुʼन टपाने पार? अनजम्मियां धियां मारी पिच्छों दा पछताओ। धियां नेईं मरवाओ लोको, धियां नेईं मरवाओ। साढ़े शा तुस रखदे चोरी, साढ़े शा तुस रखदे चोरी, उसदे शा नेईं चोरी। उसने सारा स्हाब रक्खे दा, हत्थ जेह्दे ऐ डोरी। साढ़े शा तुस रखदे चोरी, उसदे शा नेईं चोरी। उसने सारा स्हाब रक्खे दा, हत्थ जेह्दे ऐ डोरी। उत्थे नेईं सफारश चलनी, उत्थे नेईं सफारश चलनी, ना कोई रिश्वतखोरी। धियें दे उस कातल तुप्पी आपूं पर नेईं बोरी। धियें बिन संसार अधूरा, होर नेईं जुल्म कमाओ। धियां नेईं मरवाओ लोको, धियां नेईं मरवाओ। धियें बिन संसार अधूरा, होर नेईं जुल्म कमाओ। धियां नेईं मरवाओ लोको, धियां नेईं मरवाओ। ओह्दे बाद च इक कविता नीलम वर्मा हुंदी, कविता दा टाइटल जेह्ड़ा आंब, में तुगी आंब करनी आं। जिʼयां पकड़ना कुसै गी, आंब करना। एह् सुनो तुस पैह्ले, में तुगी आंब करनी आं। आंब कविता दा नांऽ, शीर्षक उंʼदा। बड़ा अच्छा, गैहराई आह्ली कविता, पूरा सुनेओ इसी। बड़ा मजे आह्ली कविता लिखी दी ऐ उʼनें, नीलम वर्मा होरें। में तुगी आंबा करनी आं, पर मेरी आंब तेरे तक्कर नेईं पुज्जी सकदी। में तुगी आंबा करनी आं, पर मेरी आंब तेरे तक्कर नेईं पुज्जै करदी। में तुगी लिखना चाह्न्नी आं, में तुगी दिक्खना चाह्न्नी आं, पर दिक्खी निं सकदी। में तुगी दिक्खना चाह्न्नी आं, पर दिक्खी निं सकदी, की जे तूं ते मेरे पैरें च, की जे तूं ते मेरे पैरें च घ्रिस्ती दियां, मोह् दियां ते ममता दियां बेड़ियां पाइयै तमाशा दिक्खी जा करना। की जे तूं ते मेरे पैरें च घ्रिस्ती दियां, मोह् दियां ते ममता दियां बेड़ियां पाइयै तमाशा दिक्खी जा करना ऐ। घ्रिस्त आखदी, मेरे शा बड्डी पूजा कोई निं। घ्रिस्त आखदी, मेरे शा बड्डी पूजा कोई निं। माया आखदी, मिगी होर बधा। घ्रिस्त आखदी, मेरे शा बड्डी पूजा कोई निं। माया आखदी, मिगी होर बधा। ते ममता दियां बाह्मां मिगी खिच्चन, ते ममता दियां बाह्मां मिगी खिच्चन। इʼनें बेड़ियें गी खोह्लने दी चाबी तेरे कोल ऐ। हून तूं गै मेरी अन्नी अक्खें गी लोऽ दे, हून तूं गै मेरी अन्नी अक्खें गी लोऽ दे, तां जे में इस लोऽ दे स्हारे तुप्पी सकां रस्ता तेरे कोल पुज्जने दा। तां जे में इस लोऽ दे स्हारे तुप्पी सकां रस्ता तेरे कोल पुज्जने दा। में तुगी आंबा करनी आं, पर मेरी आंब नेईं पुज्जा करदी तेरे तक्कर, पर मेरी आंब नेईं पुज्जा करदी तेरे तक्कर। ते हून अग्गें चलचै। जेह्ड़े खबरें च खबर इक तुसें पैह्लें सनाई ओड़ी, दूआ इक होर बड़ी इंटरस्टिंग ऐ कि सरकार आखा दी रोड एक्सीडेंट दे बिच जेह्ड़े बी लोक इंजर्ड होनगे, ओह् 1.5 लक्ख रपेआ उंʼदा कैशलैस ट्रीटमेंट होना। ते ठीक ऐ, कोई इंजर्ड होई जा, ओह्दा इलाज सरकार कराग, बड़ी अच्छी गल्ल ऐ, पर कोशिश एह् करो कि एक्सीडेंट नेईं होन, रोडें दी हालत सुधार लैओ। जेह्ड़े लोक गड्डियां चलांदे न, उʼऐ ले जेह्ड़ियां बेतरकीबन गड्डियां दौड़ा दियां ओवर स्पीडां, उंʼदे पर शिकंजा कसी लैओ ताकि एक्सीडेंट घट्ट होन, क्योंकि एक्सीडेंटें च मरने आह्लें दी संख्या बड़ी जैदा ऐ जी। डेली दे जेह्ड़े आंकड़े न, अगर तुस पूरे पढ़गे ओ ना, पूरी स्टेट दे जां पूरे देश दे, ते रातीं सेई गै निं सकदे तुस। ते कोशिश एह् करनी चाहिदी कि एक्सीडेंट नेईं होन, ऐसियां रोड बनी जान, ऐसियां सख्तियां बरती जान, जेह्ड़े गड्डियां तेज चलाने आह्ले न, ताकि रोड उप्पर चलने आह्ला बी बंदा सुरक्षत रʼवै। ट्रीटमेंट आह्ली स्कीम ते चलो अच्छी ऐ कि 1.5 लक्ख रपेआ कैशलैस ट्रीटमेंट होग। ओह्दे बाद च इक खबर होर ऐ कि पंचायत इलैक्शन बी होने ते नगर निगम बी होने, ओह्दे आस्तै जेह्ड़ी अंदरो-अंदरी त्यारी चला दी ऐ कि कोई बी इलैक्शन लड़ी सकदा ऐ। ते शिव सेना ने आखेआ ऐ कि डोमिसाइल आह्ला जेह्ड़ा मसला ना, ओह् निं चलना, कि जेह्ड़े बाह्रा दे बी आनियै इलैक्शन लड़ङन इत्थै ते फिर अंदोलन गै होङन। पर इस बारी मिगी लग्गा दा कि नगर निगम च बी मते सारे लोक जेह्ड़े आउटसाइड आफ दा जेएंडके, उʼनें इलैक्शन लड़नी ऐ ते पंचायतें च बी लड़ोनी जे, एह् ध्यान रक्खी लैओ। उʼनें इंडिकेशन देई ओड़ी अज्ज। चलो खैर, दिखगे जिसलै होंदा उसलै केह् होना, केह् नेईं। ते कन्नै गै इक खबर होर बड़ी अच्छी ऐ कि नवरात्रा फैस्टिवल शुरू होआ दा, माता दे नवरात्रे जेह्ड़े न परसों न, ते नरातें बिच इस बारी कटड़ा वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने एह् आदेश जारी कीता ऐ कि कोई बी बंदा जेह्दे कोल आरएफडी कार्ड नेईं होग, जेह्दा रजिस्टर नेईं होएगा पूरे तरीके कन्नै फोटो आह्ला कार्ड, ओह् हून आरएफडी कार्ड दे बिना यात्रा नेईं करी सकदा। पूरा पंजीकरण होएगा, ओह्दे बाद च जाएगा। चलो, एह्दे कन्नै थोह्ड़ा टाइम बी लग्गग, जेह्ड़ी भीड़ उप्पर होंदी ऐ, ओह् बी थोह्ड़ा फर्क पेई जाग। कन्नै एह् बी चेता रौह्ग कि केह्ड़ा-केह्ड़ा दर्शन करन गेआ ते कुत्थै-कुत्थै गेआ। ते सिक्योरिटी दा बी स्हाब ऐ ते कन्नै भीड़ कोला बचाना बी ऐ, नेईं ते हर बारी उत्थै कोई ना कोई त्रासदी होंदी ऐ ते ओह्दे बाद फिर बड़ा स्यापा जेहा पौंदा जे। पर चलो, जै माता दी। माता दे नराते शुरू होने न परसों कोला, पर अस अपना जेह्ड़ा प्रोग्राम दस्सेआ तुसें, हून अस चलने आं लोकें कन्नै, जेह्ड़ी अपने आए दे न साढ़े कोल मैसेज, उंʼदे कन्नै गल्ल करने आं। दर्शन लाल होर न, एह् 13 जैक राइफल तू न। एह् आखा दे कि डबल परमवीर चक्कर ऐ, एह् डसकाल भक्ति कलोनी दे न, ते ओह् आखा दे कि प्राउड ऐ जैक राइफल दे जवानें गी। कैप्टन मान सिंह चौहान होर आखा दे, "मैं 5 जैक राइफल तू आं।" और नायब सूबेदार चूनी लाल होर, जेह्ड़े डोगरा लाइन न, जिʼनेंगी अशोक चक्कर, वीर चक्कर, सैना मैडल मिले दा डोडे आह्ले, ओह् आखा दे, "असें दोनें किट्ठे ट्रेनिंग सेंटर च नौकरी कीती दी ऐ।" और कन्नै ओह् दस्सा दे न कि कर्नल महात्मा सिंह महावीर चक्कर जेह्ड़े न, ओह् दमाना दे रौह्ने आह्ले। एह् सानू रणधीर सिंह रैपुरिया होर ने, जेह्ड़े उंʼदे बेटे सुनील सिंह रैपुरिया, उʼनें बी भेजेआ कि महावीर चक्कर महात्मा सिंह होर बी दमाने दे न इद्धर दे। बालकृष्ण होर ने, एह् लिखा दे, "जय डुग्गर, जय डोगरी।" ते डोगरी चैनल आह्ले लिखा दे न कि नीतीश देव सिमन हुंदी कविता बड़ी अच्छी ऐ, युवा कवि न, और इʼयै नेह् युवा कवियें गी मौका मिलना चाहिदा। अस बी आखने आं कि जिन्ने बी तुंʼदे कोल कुतै हैन, नमीं पीढ़ी साढ़ी जेह्ड़ी लिखा दी ऐ, उंʼदे कोला जैदा कोला जैदा सानू भेजो, तां अस अपने प्रोग्राम च उʼनेंगी शामिल करचै। विजय वर्मा होर न, ओह् लिखा दे, "खजूर सिंह होरें मती-मती बधाई ते प्रितपाल सिंह होरें बी बधाई, साहित्य अकैडमी अवार्ड मिलने दी।" कुलभूषण शर्मा होर न, ओह् लिखा दे न कि खजूर सिंह होरें गी बहुत-बहुत बधाई ऐ, और ओह् साढ़े कठुए दे न, और तुंʼदा शो जेह्ड़ा बड़ा अच्छा चला दा ऐ, इʼयां गै चलदे रʼवै। डोगरें दा जेह्ड़ा मान-सम्मान ऐ जेह्ड़ा, ओह् अपनी भाशा कन्नै होंदा। ओह्दे बाद च वेदपाल शर्मा होर न, ओह् लिखा दे न कि खजूर सिंह होरें मती-मती बधाई, प्रितपाल सिंह होरें बी, और बाकी जेह्ड़ियां कविता तुसें सनाइयां बड़ियां अच्छियां हियां। डाक्टर पवन बसोत्रा होर लिखा दे न, "खजूर सिंह होरें बधाई ते नीतीश देव होर जेह्ड़े न सिमन, एह् अच्छी कविता पढ़दे न, जोश अच्छा ऐ, थोह्ड़ा जेहा होर सुधार लैओ, बड़ा अच्छा लिखदे न ते बड़ा अच्छा बोलदे बी हैन।" कृष्ण कुमार जिंदराई होर लिखा दे न कि जेह्ड़े बजुर्गें गी मैडल थ्होए दे न, ओह् ब्हादरी दे किस्से ते ओह् उंʼदे मैडल जेह्ड़े न, उंʼदी छाप जेह्ड़ी साढ़ी पिट्ठी पर ऐ, लेकिन असें जो किश अज्ज करा दे आं, ओह् साढ़ी छाती पर लखोना ऐ। एह् बड़ी गैहराई आह्ली चीजां लिखदे न। ओह् अज्ज जो लिखा दे आं, ओह् साढ़ी छाती पर लखोना ऐ। ते इस करियै जेह्ड़ियां बी समाजिक कुरीतियां न जां डोगरी भाशा दे प्रचार च कुतै बी जेह्ड़ियां कमियां न, उसी दूर करने दी जरूरत ऐ, ताकि अस अपनी भाशा गी मान-सम्मान देई सकचै। ओह्दे बाद च हंसराज शर्मा होर लिखा दे न कि "बहुत-बहुत बधाई हो खजूर सिंह होरें।" उपजीत सिंह जम्वाल होर लिखा दे न कि "दर्शन दर्दी हुंदी बी कोई कविता सुनाएओ।" बिल्कुल जी। दर्शन लाल सलोत्रा होर ने ब्यासपुर परलाह् दे, साढ़ी टीम ऐ पूरी, एह् बाबू राम होर ने, जनक राज गुप्ता होर ने, अश्विनी सलोत्रा होर ने, दारिका सलोत्रा ऐ, आदित्य भगत, दमन भगत, अश्विनी सलोत्रा, गोला पुजारी, सुभाष करेआने आह्ला, एह् मती सारी टीम ऐ पूरी उत्थै जेह्ड़ी ऐ, अजय डब, मदन डब, रिंकू डब, रितु डब, एह् ब्यासपुर परलाह् दी पूरी टीम ऐ। एह् बी लिखा दे न कि "बहुत अच्छा तुंʼदा प्रोग्राम, अस रोजाना दिक्खने आं। और जेह्ड़ी कल तुसें केवल कुमार केवल हुंदी कविता सुनाई, ओह् बी बड़ी अच्छी लगी।" ओह्दे बाद च नेक राम होर ने डसकाल भक्ति कलोनी दा, ओह् लिखा दे न कि "मैं डोगरा रेजिमेंट दा और प्राउडली जय डुग्गर, जय डोगरा।" साढ़ा फौजी बी मते सारे साढ़ा प्रोग्राम दिखदे न जेह्ड़े बाह्र ने। उपजीत जम्वाल होर परतियै इक मैसेज पा दे न कि "मेरे दादा जी न जेह्ड़े, उʼनें 8 जैक राइफल खड़ी कीती ही और ओह् ओह्दे कमांडिंग अफसर बी रेह्, क्योंकि महाराज ने उʼनेंगी सद्देआ हा रिटायर होने दे बाद च, फिर एह्दा जेह्ड़ा हा गठन कीता गेआ हा 1941-42 दे बिच, ओह् जेह्ड़ी बटालियन खड़ी होई ही।" डोगरा राइटर होर लिखा दे कि "मती शैल कविता जेह्ड़ियां तुसें कल सनाइयां त्रौनें कवियें दियां।" डाक्टर रामपाल शर्मा होर लिखा दे न कि "दया हुंदी कविता बी बड़ी अच्छी ही, नीतीश देव हुंदी कविता बी बड़ी अच्छी, थोह्ड़ा सुधार दी जरूरत ऐ, बाकी खजूर सिंह होरें मती-मती बधाई।" ओम प्रकाश शर्मा होर न, लिखा दे, "खजूर सिंह होरें मती-मती बधाई, ओह् जम्मू ते कठुए दा मान ऐ, और जेह्ड़ा एह् सम्मान मिलेआ पूरे डोगरें दा सम्मान ऐ।" रेखा ठाकुर होर लिखा दियां कि "दौनें लेखकें गी जो जम्मू दे न, खजूर सिंह होर ते प्रितपाल सिंह, दौनें गी बधाई।" शशि शर्मा होर बी लिखा दे न कि "दौनें जेह्ड़े साहित्य अकैडमी अवार्डी न, इʼनेंगी मती-मती बधाई।" रणबीर चिब होर ने, गोपाल कृष्ण कोमल होर ने, कवि केवल कुमार होर लिखा दे, "धन्नवाद, तुसें मेरी कविता शामिल कीती ते बाकी प्रोग्राम बड़ा अच्छा हा।" जोगिंदर पाल होर ने, जोगिंदर बराल होर ने, रजिंदर कुमार ते ओह्दे बाद च बहादुर राजपूत होर ने, रविंदर कुमार ने, विजय शर्मा न, मुनीश बैंस होर ने, लिखा दे, "जय डुग्गर, जय डोगरी, खजूर सिंह होरें मती-मती बधाई।" विजय जसरोटिया, बलवंत सिंह जसरोटिया, एह् बसोली दा न। अंबेडकर गुप्ता बी लिखा दे न कि "खजूर सिंह होरें मती-मती बधाई, साढ़े कठुए दे न, और साहित्य अकैडमी अवार्ड मिलेआ, साढ़े डोगरें आस्तै बड़ी बड्डी गल्ल ऐ।" अंबेडकर गुप्ता, प्रीतम लाल, अनिल भंडारी, बरिंदर मेहता और चंद्र प्रकाश होर लिखा दे, "जय डुग्गर, जय डोगरी, खजूर सिंह होरें ते प्रितपाल सिंह होरें मती-मती बधाई साहित्य अकैडमी अवार्ड मिलने दी, और केवल हुंदी कविता ते दया राम हुंदी गजल बड़ी अच्छी लगी।" जेपी बाली होर लिखा दे न कि जैक राइफल दा तुसें इतिहास दस्सेआ, बड़ा शैल लग्गेआ, तुंʼदा मता-मता धन्नवाद। बाकी जेह्ड़ी कविता दया राम हुंदी गजल ही, बड़ी अच्छी ही। केवल हुंदी कविता ही बड़ी अच्छी लग्गी। और जेह्ड़ा नमीं पीढ़ी साढ़ी जेह्ड़ी ऐ, नीतीश देव सिमन, ओह् बी बड़े जोशीले न और अच्छा लिखदे बी हैन ते अच्छा बोलदे बी हैन। जरनैल ठाकुर होर न, दविंदर सिंह होर न, दया राम दया होर लिखा दे, धन्नवाद। दविंदर सिंह ते जरनैल ठाकुर होर लिखा दे, जय डुग्गर, जय डोगरी। ओम प्रकाश भगत होर न, सुरेंद्र कुमार न, दीपू शर्मा न ते महिंदर सैमसन लिखा दे न कि खजूर सिंह होरें मती-मती बधाई, तुंʼदा प्रोग्राम बड़ा अच्छा लगदा, लगातार अस दिक्खने आं। ते साथियो, प्रोग्राम तुस सारे दिखदे ओ, प्रोग्राम गी शेयर करो, साढ़ा यूट्यूब पर बी दिक्खा करो। यूट्यूब पर दर्शक साढ़े जेह्ड़े न, ओह् घट्ट जुड़ा दे न, कोई समझ निं आ दी। अस यूट्यूब दा लिंक अज्ज तुसें गी अस पाई ओड़गे कन्नै गै कैप्शन दे बिच, तुसें उसी बी जरूर क्लिक करना, ओह्दे पर बी दिक्खना। अगर यूट्यूब नेईं फालो कीते दा, ते उसी सब्सक्राइब करी लैओ ते फालो बी करी लैओ। ओह्दे पर बी जेह्ड़ा ऐ, लोकें तगर पजाओ। यूट्यूब पर बी साढ़े जेह्ड़े न, इʼयै प्रोग्राम सेम जेह्ड़ा उस्सै टाइम पर यूट्यूब पर बी चलदा ऐ। ते कल फ्ही मिलगे। जय डुग्गर, जय डोगरी, जय माता दी।